Ingat, wong Islam itu batas dak setegoran 3 hari 3 malam. Lebih dari itu, 3 hari 3 malam masih dak maafan jugo, mati ngantu. Kita jadi orang yang takwa, wal afina anin nas, pemaaf, idak pendendam kepada siapapun, apalagi dengan wong-wong terdekat. Baginda Nabi ketika di akhir daripada bulan Ramadan, beliau naik mimbar untuk khutbah di hari Jumat. Begitu di tangga pertama, Nabi berhenti ngucap amin. Tangga kedua, amin lagi. Ketiga, amin lagi. Para sahabat bingung, para sahabat heran apa yang diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penasaran mereka. Habis semayang Jumat, marak galo. "Ya Rasulullah, kami nak bertanyo." Uji Nabi, "Apo dio yang nak ditanyokan?" "Tadi kau berhenti di tanggo mimbar ngucap amin, sampai tigo kali kau ngucap amin. Apa yang kau aminkan itu, ya Rasulullah?" Uji Nabi, "Aku ngaminkan doa malaikat Jibril." "Apa doa malaikat Jibril itu, ya Rasulullah?" Di antaranya doa malaikat Jibril, "Ya Allah, jangan kau terima puasanya, jangan kau kabulkan doanyo, jangan kau ampuni dosonyo. Orang-orang yang tinggal dalam satu atap, tapi dio idak saling betegor sapa." Nah, para ulama ngatokan satu atap ini idak harus serumah, tapi keluargo dekat. Anak dengan wong tua, wong tua dengan anak. Laki dengan bini, bini dengan laki. Mertua dengan mantu, mantu dengan mertua. Adek beradek, beripian. Nah, itu keluarga dekat itu. Kalu kita dak setegoran, masih memelihara dendam, dak diterima ibadah kita. Ingat, wong Islam itu batas dak setegoran 3 hari 3 malam. Lebih dari itu, 3 hari 3 malam masih dak maafan juga, mati ngantu. Wa na'udzubillah. Sudah, minta maaf be kito. Udah, kalu maafke sudah. Pokoknyo melepaskan kewajiban kito minta maaf. Jangan gengsi. "Ai, dak kado tak, dak aku minta maaf dengan dia, ngapa, tuolah aku dengan dia. Aku lahir bulan Januari, dia Februari, tau dak?" Wayah-wayah sebulan bae, gengsi nian kita. Sudah, maafkan. Idak katik kato dan dendam dalam hati orang yang beriman. Kalu kepengen ibadah diterimo oleh Allah, kito idak memeliharo dendam bertahun-tahun. Laki bini dak setegoran sampai mati kadang. Ado itu semayang tangkat tonggit, pegi pengajian ke mano-mano, di mano ado zikir, ado dio, ado majlis, ado dio. Ya, tapi dengan laki dak setegoran. Balik ke rumah sedieman, masya Allah. Jago wong tua kan, kadang-kadang anak belaki bebini metu sikok, metu sikok, metu sikok, ujung-ujung tinggal beduo be jadi penganten buruk di rumah. Tinggal beduo bae. Sikok tiduk di kamar depan, sikok kamar belakang, TV sikok sewang. Masya Allah. Kapan betemu di tengah, melengos. Nyanyi pula yang betino, "Ada setan di sampingku." La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Memelihara dan dendam. Hati-hati itu. Dak diterima ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau masih ada rasa dan dendam. Nah.